ও দেখউক্কা, একজন ভাই ইসলাম একসেপ্ট কররা ইস্ট লন্ডন মসজিদো গত কয়েক মাস আগে। أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. I bear witness that there is no God but Allah, and I bear witness that Prophet Muhammad, peace be upon him, is the servant and messenger of Allah. I also bear witness that Prophet Jesus, peace be upon him, is the servant and messenger of Allah. ما شاء الله، الحمد لله. অউক্কা আমরা বেশি করি আল্লার গেছে দোয়া করি, আল্লায় এই ভাই সহ দুনিয়াত আরো যত মানুষ ইসলাম একসেপ্ট করছইন, আর আমরা যেরা মুসলমান আছি, আল্লায় আমরা সকলরে মুসলমান, খাঁটি মুসলমান হিসাবে কবুল করউক্কা। আর এই ভাইটা কত ভাগ্যবান। একটা হাদিস আছে, ইসলামর প্রথম যে দরজা অইলোগি মুসলমান অওয়া, আর ইটা অইলোগি লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ। এই ভাইয়ে পড়ছইন, আমরাও পড়ছি। কইছইন, যে মানুষে লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ তাইন পড়বা, কইছইন, আর একিনের সাথে পড়বা, তান দিলর মাঝে এই বিশ্বাস নিয়া যুদি তাইন পড়ইন, তা অইলে কইছে তান লাগি জাহান্নামর আগুন হারাম। খালি মুখদি পড়লে অইতো নায়, ইটা আমলও করা লাগবো। যেনে লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ, আল্লা ছাড়া কুনু মাবুদ নাই, যা অয় আল্লার পক্ষ থাকি অয়। আর মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর যে হুকুম আছে, তাইন যে দিন আমরার গেছে থইয়া গেছইন, ইটার মাঝে যাতে আমরা সঠিকভাবে আমল করতাম পারি। আর কইছে দুনিয়ার মাঝে সবচেয়ে উত্তম জিকির অইলোগি লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ। অউক্কা আমরা বেশি বেশি করি লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ, এই জিকিরটা আমরা বেশি বেশি করি পড়ি। রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে কইছইন, তুমরা ইমানরে বেশি বেশি করি তাজা রাখার চেষ্টা করিও। সাহাবী অকলে জিকাইছইন, ইয়া রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম, ইমানরে কিভাবে তাজা রাখতাম পারমু? তখন কইছইন, বেশি বেশি করি লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ, এই তাসবিহ তুমরা বেশি বেশি করি পড়বো, তা অইলে তুমরার ইমান তাজা থাকবো। একবার মুসা আলাইহিস সালামরে কইছইন আল্লায়, "ও মুসা, তুমি জানো নি লা ইলাহা ইল্লাল্লাহর কতখান ওজন?" তাইন কইছইন, "জি না।" কইছইন, সাত আসমান, সাত জমিন যুদি এক ফাল্লাত রাখা অয়, আর লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ এক সাইডে রাখা অয়, এই লা ইলাহা ইল্লাল্লাহর ফাল্লার সাইডটা বেশি ভারি অইযিবো। সুবহানাল্লাহ। আমরা কত লাকি, আমরা এই লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ পড়তাম পারছি। খালি পড়লে অইছে না, আমরা বেশি বেশি করি ইটার আমল করতাম, আর আমরা বিশ্বাস রাখতাম যা অয় আল্লার হুকুমে অয়, আর যেটা আমরার কিসমতো আছে ইটা অইবো। আল্লায় আমরারে বেশি বেশি করি লা ইলাহা ইল্লাল্লাহর জিকির পড়ার তৌফিক দান করউক্কা, আমরারে খাঁটি মুসলমান বানাউক্কা। আমিন। আপনারা যুদি পারইন এই ভিডিওটা আপনারার ফ্যামিলি, ফ্রেন্ড, বন্ধু, আত্মীয় স্বজনর লগে শেয়ার করবা। হয়তো আপনারার শেয়ারর কারণে অইন্য কেউ লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ একবার পড়বা, হুনবা, একবার সুবহানাল্লাহ, আলহামদুলিল্লাহ, কিংবা মাশাআল্লাহ কইবা। মনো রাখইন যেন আপনার শেয়ারর কারণে, কওয়ার কারণে যত মানষে এই লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ একবার পড়বা, আপনে আমি ইটার সওয়াব পাইমু। হাদিস আছে, যে মানষে কুনু বালা কাম শেয়ার করইন, বালা কামরে প্রচার করইন, আর অইন্য মানষে ইটা থাকি ফায়দা পাইন, বালা কাম করইন, হেইন বালা কাম করিয়া যে সওয়াব পাইবা, আপনে আমি শেয়ারর কারণে সমান সওয়াব পাইমু। তে অউখান আমরা বেশি বেশি করি রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর এই হাদিসর উপরে আমল করি, যেনে বালা কাম নিজে করি আর আমরা ইটারে প্রচার করি, অইন্যজনরে উৎসাহিত করি বালা কাম করার লাগি। আল্লায় আপনারে আমারে বেশি বেশি করি লা ইলাহা ইল্লাল্লাহর জিকির করার তৌফিক দান করউক্কা। আমিন। আর আল্লায় আপনারে আমারে যেন মউতর সময় ইমানের সহিত লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ ফড়াই ফড়াইয়া আমরার শেষ কথাটা জবানে বাকি রাখইন, আর আমরা লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ ফড়ি ফড়ি যাতে আল্লায় আমরারে মউত নসিব করইন, দুনিয়ার শেষ কালাম যেন আল্লায় আমরারে নসিব করইন, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ, لا إله إلا الله محمد رسول الله. جزاك الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.